अरे यार गपुरिया, ये एलके कोई आपणा कन सोयाबीन नी कटड़ावे यार। का नी कटड़ावे? सब आपणा कन ज कटड़ावेगा। अरे पर 5-6 दन में सोयाबीन आवा वारा, ने आपणा कन कोई तलाश करवाने नी आयु यार अबार तक। अरे सब आगा, गाम रू बस्सू बस्सू आपणे कन आगा। अबर के बार ती कोई सोयाबीन काटवा ने नी आयु। रया करा, खाली गाम रा ने गाम रा में आपणे दोई ज ठेको ले राख्यो हगरे जगा सोयाबीन काटवा रो। सब आपणे कने आगा, तू टेंशन मत ले कदी। वाह, तू कई रियो या बात से वे जागा नी, तो मु तने 5 रुपया वाली चॉकलेट खवाड़ूंगा। वाह, तो फिर जीजी, चॉकलेट तैयार राखजे। अरे पुरिया ने गपुरिया, ए मारे सोयाबीन काटना रे। घणा वेगी काटना नी यार सोयाबीन। अरे कोनी कोनी ओ, वेगी कट कोनी। और 7-8 दन में काटना है, आज थोड़ी काटना कई। हाँ तो 5-6 दन में है तो काट दांगा नी, काट दांगा। तो मनक कतरा के आप कन? देख ले रे पुरिया, ऐ तो सोयाबीन काटो तो नोरा करवाने आवे न आपके आप आपणा। कई, कतरा मनक है आप कन? मनक तो आपणा कन मलक है यो, 15-20 मनक है। थाने तो एक दन में काटीन भेरा कर दां में। बस, मने असा ज आदमी चाहिए यार, के काटीन भेरा कर दे एक दन में। हाँ, पर थे मशीन तैयार रखजो, हो। ए, फिर में भेरा कर दांगा न पानी आई गयो, फिर थे मारे माते आओगा, थाने वेगी भेरा कर दा। मशीन तैयार रखजो, हाथों हाथ। अरे बिल्कुल, मशीन तो तैयार रखांगा। ने कई ओ, न्यू पूछी रियो तो मु के आपणे कई पैसा रुपया वीघो लई रिया हो थे? अरे खाली 5500 रुपया वीघो लई रिया, ज्यादा थोड़ी लई रिया कई। कतरा? 5500 रुपया? कई, थाए पोर तो 4500-4500 रुपया में काटे था ने, हेलके डायरेक्ट 1000 रुपया बढ़े दा। हाँ तो बढ़ाया ताई, आई दाणकिया रो रेट भी बढ़ गयो। दाणकिया भी 250-250, 300-300 में आई रा। 200 में तो कोई आवा ने तैयार कोनी। ए, जदी तो घणा पैसा वई जावे यार। मने खेत में दवाई छांटीन घणो पयो वई जावे, फिर तो यार, अतरू धान नी निकले माणे। अरे तो यार, मैं कई करां यार, मने तो मारी दाणकी मलनी चाहिए के यार, थोड़ी बहुत पैसा मले तो ज माणे काम चाले के यार। अरे पर देखी लो यार, मु हर बार थाण कने ज कटड़ो यार सोयाबीन, ने भेरा ही थे ज करो, तो कई घणा लई रिया यार थे अबर के। अरे वाह, तू कई रियो तो कर दांगा यार, 500-600 रुपया कम, कई है वा। बस, मने या ज थाणी बात अच्छी लागे कि पैसा खट लेन कम कर दो। ए, 200-300 रुपया नी, डायरेक्ट 600 रुपया कम कर दा यार थाए। अरे बस, आपणे तो घरधणी सुखी वेणो चाहिए, घरधणी खुश तो आपणे खुश। वाह, चलो, फिर मारे काटनी वेगा न, जदी मु थोड़ा वंदन हंजे आइन कह दूंगा न, सवेरे मंडी जाजो थे। ओ, बिल्कुल, बिल्कुल। थे एक दन पहला कहजो माणा ने, तो में दूसरे दन काटीन भेरा कर दांगा। पर यो भी ध्यान रखजो, पानी आवा हरको वे न, जदी मत कटवाजो, नी फिर दिक्कत हो जाएगा। अरे हाँ, हाँ, हाँ। अरे ने मशीन तैयार रखजो थे पहला। हो, वाह, मु चालू अबे। अरे यार गपुरिया, कई थारे में अक्कल अक्कल है के कोनी यार? का रे भाई, मैं कई करियो का रे? अरे, हे खाली वीरे डायरेक्ट 500-600 कम कर दिया थे रुपया, खाली 200-300 करना था के? 5500 रुपया, दूसरा तो 6-6 हजार लई रिया, तू 5500 रुपया में काटीन दई रियो वीने, ने और कम कर दा थे। अरे यार, मालम कई है थने? ए, 4000 में काटी रिया है, भेरा कर रिया है। थने नी मालम, मालम कई रेवे कोनी, वच में मत बोलिया कर तू फोगट। अच्छा, दूसरा 4000 में लई रिया कई? अरे, मन मालम नी थी रे। ने आपणे वा चॉकलेट तैयार राखजे। कशी चॉकलेट? कशी कशी, भूली गयो चॉकलेट अतरा वेगी? अबार आपणे शर्त नी लगाई थी? ए कोई भी नी आगा आपणा कन, तू कई रियो तो, सोयाबीन कटरान। में कीधु तू, सब आपणे कने ज आगा। ला, पहलो बंदो आई गयो है। चलो, 5 रुपया चॉकलेट खवाड़ दे तू मन। ओहो, तू ही एक बंदा में कई है, कम ती कम 10-15 आवे तो खवाड़ा वे के चॉकलेट, के न्यू ही फ्री फोकट में मार दूं? इतर एक एक ने दूंगा तो कितना पैसा हो जागा, बोले? हाँ, तो शर्त लगावा पहला 10 बार होचनू चाहिए, ठीक है नी? 10 बार छोड़ीन 20 बार होच, पर लक्कन ती शर्त लगाड़्या कर। खवाड़ा अतरी औकात नी है, फोकट शर्त लगावा ने चाल्या। ए, बके बोल रे। अरे वाह वाह, चुप रे। अब आरी गरज करनी पड़ेगा, सोयाबीन काटना है रहते मने। बड़बाड़ारू मन कर दे, नी तो अनी जापट री मेल दूंगा। ए, जा तू घर जा।